Ik weet ja nich, of ji ok so dorför interesseert, aver wat man so höört ut England un ut Amerika mit Harry un Meghan, oh nee, de armen Kinner, de deit mi jo schon so leed, ja. Wat de all dörchmaakt hebbt, un wenn man dor an Diana denkt un an Charles, ja, Charles hett sik ja woll von em afsett, nich? De geiht ja nich mehr ans Telefon ran. Un ik bün jo 'n beten verwunnert. Dat sünd doch so kloge Lüüd in Königshuus in England, nich? Un man denkt ja woll, de weet Bescheed un sünd tolerant. Nee, dat schient dat nich de Fall to sien. De hebbt woll doröver sludert un nadenkt, of dat Göör Archie, nich? Och, Archie is ja so 'n lütten, söten Jung, nich? Of de woll swatt sien kunn. Un dat passt ja woll nich in so 'n Königshuus. Dat mutt man sik mal vörstellen. Dorbi gifft dat ok swatte, nee, oh, dat weer jetzt nich goot. Swatte Könige. Jo, un dat is ok goot so. Un dat weer doch mal wat anneres, wenn dor mal eener mit brune Huutfarv op den Troon sitten dee, irgendwann. Aver dor weer ja ok gor kene Gefahr. Aver wat mi jo so wunnert, un wat mi wirklich so wunnert, de Charles, wenn de jetzt mit sien Söhn Harry broken hett, nich? De hett jo genoog Schiet maakt mit Diana. Ja, weet ji dat noch, de arme Fro? Na ja, 'n beten zickig schient se ok wesen to sien, jo. Aver de un Camilla, he wull en Tampon in ehr sien. Dat mutt man sik mal vörstellen. Ja, nu fraag ik mi, is se villicht de Zeeg, de dor so Stank maakt in't Königshuus? Denn se hett ja domals ok egentlich von em laten kunnt un de Ehe retten kunnt von Diana un Charles. Dat weer doch anstännig wesen. Na ja, man weet dat allens nich, nich? Un Königin Elisabeth hett ja woll ok nich mehr de Opsicht över de Familie, nee. Un wenn man noch an Wallis denkt, kennt ji noch Wallis mit den König Edward hier weer dat, nich? Jo, man weer ja 'n Nazi, nich? Dat hett man ja ok mitkregen. Aver wat hebbt se mit de maakt? Un so, nu hebbt se den Schiet dubbelt un dreefach bi sik in't Slott. Jo, ik bün reinweg en beten, ja, enttäuscht bün ik. Enttäuscht, ik bün enttäuscht un ik glööv, ik sett de Kroon jetzt ok mal af. So geiht dat ja nich wieder. Och, de rutscht ja schon rünner. Oh nee. Un nu de Bericht ut Bonn. Ach nee, dat is ja schon lang vörbi mit Bonn. Dat is ja nu Berlin. Un köönt ji jo noch dran erinnern? De wullen dat eerst gor nich, dat Berlin wedder unse Hauptstadt weer. Jo, de hebbt doröver afstimmt un dorbi hebbt de uns doch johrenlang verkloort, siet 1949: Berlin is unse Hauptstadt. Ja, und auf einmal wollten sie das nicht mehr. Nö, in Bonn ist es ja auch ganz schön, klein und gemütlich, ne? Ja, da kann man sich auch gut einrichten. Wir haben uns ja gut eingerichtet, ne? Ja, aber die Anständigen, die ihr Wort gehalten haben, die haben sich durchgesetzt. Und nun ist Berlin wieder unsere Hauptstadt. Und nun regiert da schon so lange Frau Merkel. Manchmal habe ich ja auch so hier diese Falten, nicht? Ja, das tut mir ja mal ein bisschen leid, dass man so über sie herzieht. Ich habe sie ja auch wohl unterschätzt. Und was hat die nun für einen Kummer mit Herrn Spahn und mit diesem Abgeordneten Löbel und wie heißt der andere noch? Von der CSU, na ja, den Namen braucht man sich ja nicht zu merken. Nee, de hebbt sik op Corona bereichert. Op Corona. Wi all mööt torüchstecken un de steckt dat Geld in, gau mal in mien Sack rin, nich? Ik heff en poor Masken köfft un dor heff ik mi dat goot gahn laten, jo. Un dat mutt nu allens de ole Fro Merkel utholen. Is ja mal goot, dat se nich wedder antreden will, nich? Man weet dat nich, weer dat nich villicht beter? Ik weet dat ok nich. Egentlich bün ik ja keen Anhänger von Fro Merkel, aver dat mit de Flüchtlinge, dat hett mi gefullen. Jo, wi schaffen dat. Villicht schafft wi dat ja nu ok mit düsse Abgeordneten, dat wi de rutkriegt ut dat Parlament un dat dat allens wedder goot warrt. Aver mit Spahn, nich? Jo, hett he uns nich versproken, tweemal in de Week köönt wi uns umsonst testen laten. Nix dor, allens Luft. Un mit 'n Testen, na ja, mit 'n Testen, ja, dat heff ik ja, jo, dat weer dat even, nich? Nee, in de Apothek, wi hebbt düen nafraagt, dat gifft noch kene Tests. Nee, de sünd bestellt. Kummt woll noch irgendwann, ne? Jo, villicht köönt wi denn noch impfen, hebbt se seggt. Jo, villicht. Jo, un wat hett de Keerl uns nich all versproken? Aver ik erinner mi noch, vör Johren, dor wull he uns Rentner an de Rente, de wull, dat wi länger arbeiden un weniger Rente hebbt. Na ja, is egal. Kanzler warrt he ja woll nich warrn, nich? Un ik weet sowieso nich, wer nu uns Kanzler warrn sall. An'n besten ik maak dat, jo. Jo, un ja, mit 'n Impfen is dat ja ok noch nich so wiet, nich? Ja, aver mi is dat ok egal, ik impf mi ok sülvens, nich? Un ik hoff nur, dat wi dor goot wedder rutkaamt. Un nu segg ik eenfach mal, ja, hier mit Hamborg sünd wi ja goot opstellt, ne? Ja, ja, ik bün ja ganz tofreden un ik weer ja schon in't Impfzentrum. Ik heff mi dat allens schon mal ankeken un heff dacht, kiek di dat schon mal an, wenn dat so wiet is, denn weetst du Bescheed. Ja, un dat is allens best, allerbest is dat, ja. Un ja, nu wüllt wi mal aftöven, wat dat allens noch so gifft. Un Lüüd, hoolt den Kopp baven, nich? Un laat jo nich ünnerkriegen von all de Corona-Gegners. Oh, ik heff mi neulich ok so ärgert bi uns in'n Edeka-Markt. Oh, wat heff ik mi opreegt. De Lüüd, de wüllt keen Afstand holen. Un de Kassiererin seggt: Ja, de sünd ja oolt genoog. De köönt doch maken, wat se wüllt. Ja, ik will dor wedder rut. Na ja, nu is ok egal. Ik segg dor jetzt ok nix mehr to. Ja, und es gibt ja auch noch Neues zu berichten, ja, ut Belgien. Kennt ji noch König Albers? Albers nich, Albert, nich? Albert den Drüdden. Ja, nich, dat is ja schon lang her, de is ja mit Paola verheiraadt. Dat weer doch de Nachfolger von Fabiola un Baudouin, nich? Un de hebbt ja kene Kinner kregen un dat hett mi ja jümmer so leed doon. Ik weer ja so geern Prinz bi de beiden ween. Ja, ik glööv, dat weer en nettes Ehepaar, ja. Aver nu Albert, ja, Albert, nich? De hett ja lange leugnet, dat Delphine siene Dochter is. He is ja fremdgahn, dat mutt man sik mal vörstellen. Hett de dor noch Tiet to hatt? As König, de hett doch genoog to doon mit sien Volk un mit Paola. Ja, un nu hebbt se sik drapen mit Delphine. Un nu is se ja, mutt ik mal even nakieken, wat se jetzt is. Se is ja jetzt ene Delphine von Sachsen-Coburg. Ja, un de hebbt sik nu drapen mit Paola tosamen. Un ik will jo seggen, dat is ja goot, dat de sik nu versöhnt hebbt un dat ut de Saak is, de Saak, nich? Jo. Un dor hebbt se tosamen in'n Salon seten, nich? In de Midd Albert un links Paola un rechts Delphine, nich? Ja, un ik will jo seggen, nich? De Paola, de hett dor seten mit so 'ne Tasch över, un so as miene Mudder, nich? So as miene Mudder, as se schon beten neven de Spoor weer, nich? Ik will mal sehn, of ji dat sehn köönt, dat Foto. So hett se dor seten. Köönt ji dat sehn, dor? Is dat nich sööt? So 'ne ole Fro, 'ne Königin, as miene Mudder. Oh jo, segg jo, dor kann man wat mit beleven, nich? Aver ik frei mi, dat dat ut de Welt is. Jo, dat weer 't eerstmal ut de Königshüüs.